Wer sind Sie denn? Jo, moin. Ik bün Tilly Hartmann. Jo, un ik sitt hier un lees en beten in mien Book vun letzten Johr. Jo. Modenschau in Ossenstall. Jo, un ik bün so trurig, denn wi köönt jo nich spelen nächstes Johr. Jo, wegen Corona. Un deshalb nehm ik ju en beten mit un vertell ju, wo de Theaterspelers vun Rodenbeek öövt un speelt. Wann übt ihr denn immer? Jo, wi öövt jümmers den eersten Sünndag in'n Monat. So, un denn hebbt wi so'n Book un dor sitt wi denn tosamen un denn leest wi schon mal. So, in dit Huus, dat is de ole School, de is bannig 200 Johr oolt. Un dor öövt wi immer drin. Un dor maakt wi ok en paar Feste, so Wiehnachtsfier un annere Saken. Och, wo schöön frisch de Luft doch hüüt Morgen is. Paul, hest du ok so schlecht schlapen? Ik bün ja noch so mööd. Och. Jo, so geiht dat. Denn seggt de ene wat, denn leest de annere wat. Jo, so hin un her, bit wi dat denn dor baven binnen hebbt. Jo, un denn speelt wi. Proost. Jo, hier is dat Dorfgemeinschaftshaus vun Rodenbeek. Jo, un hier sünd wi ab Dezember, dor proovt wi schon mal ordentlich op de Bühn. Un denn hebbt wi schon mal dat Feeling för dat Theaterstück. Jo. Un denn so in'n Februar, März geiht dat los. Dor speelt wi denn all tohoop. Jo, un denn gifft dat ok wat to eten un to drinken. Un dat Schöne is jo, wi hebbt so Froons, de maakt immer de Brote so schick. Jo, dor hebbt wi Keesbroot un Salami un Schmalzbroot. Jo, un ach, un denn gifft dat jo ok wat to naschen. Un nee, also dat is immer so schöön. Un de Lüüd, de kemen denn vun överall her. Un de kiekt uns denn to, wenn wi dor baven op de Bühn speelt. Un wi hebbt ja so schöne Kulisse un, ne, de Bühn is immer so goot. Jo, dat maakt immer so veel Spaaß. Kurt, de kann dat nämlich ganz doll mit de Bühn un de kriggt dat so schick hin. Jo, ik kaam jetzt hier nich rin, weil ik keen Schlötel heff. Jo, un deswegen mööt ju noch mal en beten dor so dörch't Finster luken. Jo, un dor is de Bühn immer, dor warrt dat denn opmaakt. Un hier, dor steiht denn de ganzen Stöhl för de Publikum. Jo. Ach ja, wenn ik dat so seh, denn deit mi dat richtig weh. Dat reimt sich sogor. Na ja, ik lees noch mal en beten in mien olen Book, ne? Modenschau in Ossenstall. Man weet jo nie, villicht geiht dat jo noch mal los mit den Stück. So, leve Lüüd, nu bün ik to Enn. Ik hoff, dat hett ju en beten gefallen. Un vör allen, blievt ju gesund. Un ik hoff, wi seht uns bald wedder.